Ai, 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 Rio Loge. Ya yina, no meu tempo, era aquele ponte que eu passava com ele. Ai, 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 ai. Oh, mwana bela. Ouviu aquele Rio Loge? Agora, olha, já estamos a chegar aqui na entrada do Kinganda. Kota omu eze, toma mona província do Zaire. Ah, tata. Yika kwa nde ngwa, toma mona kiambote. E Freda terceiro, cara quarto, na Gamboa também? É. Oh, dentro Mbanza Kongo. Makonda ma Kongo. Oh, o malala makolele. Ye mbala zikolele. Oh.